एक से एक मण मण का तो दिमाग का धरिया, सब में दिमाग आले आल। अन लोग की या नी कि अक्कल को अजीरण। हमारा न्या की जगह ज्यादातर लोग हुण में अक्कल को अजीरण है। खुद इतरा हड़बड़ाए अन इतरा घबराए कि घबराहट में नी काम बिगड़तो होए, वो काम बिगाड़ ले। अन फिर रोवे माथा हाथ लगायन कि अरे यार, काम बिगड़ी गयो। तो बिगाड़ियो किने काम? हम खुद घबराना, हमने खुद ने हड़बड़ाहट करी अन अपनो काम खुद बिगाड़ लियो। या हालत चली रही। सबसे पहला तो तमारे सबके इंदर पटेल को राम राम। जो हूँ या बात बताई रह्यो हूँ नी, या बात बहुत महत्वपूर्ण है, खाली दांता काढ़ी करने की बात नहीं है। कईं होए मामलो, जरा सा तम याद करो कि मान लो जैसा रेलवे स्टेशन का ऊपर रेल है, अने उनी रेल में बैठे जो पिछला स्टेशन से आया है, उना दादा ना के उतरने तो दे नी, अन जो भीतर वहाँ स्टेशन पर उबा की और जाने का, वे उकमा धक्का मुक्की करन माथो दिन भराए। अरे तो दादा, थोड़ो इनी अक्कल को इस्तेमाल कर ले। 1 मिनट लागेगो, जो बापड़ो कजा कहाँ से बठीन आयो है, उका उतरियान दिन तू आराम से चढ़ीन बठी जा। पर इतरी बात कौन समझावन, की का समझावा? अन उना समझदार में इतरी अक्कल ही नहीं कि यो उतरी जाएगो तो हूँ आराम से चढ़ी जाऊँगा। वो हमारो भीरियो गयो बापड़ो सासरे, म्याड़ी से उके सासू ने दो छोरा छोरी ने हजू एक थैली में आलू धर दिया न कांदा धर दिया न उनका लत्ता न दोई जणा रेल से आया ने वो भीरियो छोरा छोरी के लीन जैसा तैसा खब्बा खब्बी दिन उतरी गयो न उकी लाड़ी वो पोटलो लेना गई। जब तक रेल माथा चल दी न आधा से चढ़ानो न आधा से उतरानो न वो बाप रे, वो आई आवाज लगावन वा मी चिल्लावन, वो अब अगला स्टेशन पर कईं करूँगा हूँ। ये ऐसी बहुत सारी जगह ऐसी घटना दुर्घटना ना होए ने, ये करे कौन? हम ही ज करां। या कि याज अगर कि जई रिया है रोड का ऊपर ट्रैफिक, एकदम से मान लो कोई आगे वाला ने गाड़ी रोकी दी तो पाछलो या थोड़ी देखे कि उना आगे वाला ने गाड़ी क्यों रोकी दी होगी, सट से न्यू करीन आगे भर दे। 5 मिनट, 2 मिनट में ऐसी स्थिति कर दे, कहाँ की जगह भी की रोड जाम, अन सगला पें, पें, आसो हॉरन बजावे। अन एक दूसरा का खुद ही ज कोसन, खुद ही ज गाल काढ़े। अरे कम अक्कल लोग, क्या पता गांव से आ गए। अरे गांव वाला इतना कम अक्कल नहीं है जितना तम है कि ऊपर चढ़ी जाओ न। मतलब है नी, 2 मिनट में ऐसी हालत कर दे उना रोड की, सगला भराई जाए कि मी की गाड़ी आला से निकलाए नहीं, मी भी या की याज हालत, मी ऐसो थोड़ी कि मी होशियार दादा ना है, कि उना 2 मिनट, 1 मिनट में जो समस्या हल हुई सकती है, उका घंटा भर ने आधा घंटा की करते, अन सगला पें, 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 इतनी जल्दी करे जाने घरे बम फूटी रह्यो होए। अन अगर ये नी जाएगा न, उना बम का तार नी खींचेगा, तो घरे बम ब्लास्ट हुई जाएगो, फैक्ट्री में बम ब्लास्ट हुई जाएगो। जान जई रिया, माँ खाली इनके जैन तोरण मारनो है, इतरा मान का हुई जाए दादा। या ना, अब तीसरी हालत तमना सबका मालूम है, जो हूँ कई रह्यो हूँ, वा बात 100% सही साठ है। अब भैया कईं जीमना जाणू होए, गाम में जीमणू होए, तो जो पहली पंगत में हमारा याड़ी बई बेन ना के बैठाड़ा, तो उनको उठने नी दे, वे दोना पत्तल हिड़ने नी दे, ने समदा समंदर भरी जाए। ओ वे बेरा हुन बापड़ी ऐसी घबराए कि ओ बाप रे, कहाँ आई गी यहाँ जीमना? बताओ तम कि 100-200 बई ना ने में 500 आदमी भराए, भागे कि अब कहीं ऐसो नी होए, भोजन खुटी जाए ने हूँ रीत जाऊँ ने मारो कईं होएगो न घरे, मारे घरे भी रोटा नी मिलेगा कईं। अरे दादा, यो तमारे जेतरा जना के बुलाया है, उससे डेढ़ा को भोजन बनायो है, खाली इना मन का शांत राखी लो न, थोड़ो सो इनी बई बेन ना के बाहरे निकली जान दो, जद जईन बैठो जो। पर सगला ज्ञान बांटे, जिकसे नी बैठाए वो, अरे कईं भूख मरी रिया कईं, अरे थोड़ी देर रुकी जाओ, अन माने कोई नी, भागी सगला रिया, जिके जगह मिली जाए, वो बैठी जाए। वो तो हमारो भैयो एक गयो, नुकते गयो जीमवा, आई से अच्छो भलो गयो ने, भैया, मैं से आयो 4, 4:30 बजे ने, हाथ गला में टंग्यो, काने उकी लाड़ी ने बाहर के, ये तो नुकता गया था नी, हाथ टंग्यो इनको, हाथ गला में, वो गला में ऐसो खोपचो बने टांगी दे। तो घर आयो न पानी पिवाड़ियो उकन, दो तीन साता आया न के कईं हुई गयो, तो इनी धर्मशाला में यो निकले बाहरे, अन वी दूसरा जीमवा बले भीतर भराय, अन वी भीतर वाला बाहरे धक्को लगाय ने इको हाथ उनी धर्मशाला की वो चैनल गेट में फंसी गयो तो उको हाथ उखाड़ दियो, फ्रैक्चर कर दियो उको हाथ। तो वो हाथ फ्रैक्चर कराने गयो थो कि जिमवा गयो थो कि कोई ने बुलायो थो तो गयो थो, पर कोई में शांति है नी। नरी जगह कोई बुजुर्ग उजुर्ग पड़ी जाए तो उका ऊपर ही चढ़ी जाए हो, तो कईं ना भोजन सरू मरी रहा है कि 2 मिनट शांति नहीं है। ये ऐसी जगह और ये ऐसा हर जगह, नरा जगह टेंट फाड़ी फाड़ी न जिमवा भरी जाए। बताओ अब तम कई भोजन कदी देख्यो नी कि कई है, भगवान इज मालिक है। इने सोच को हम जो यहाँ चर्चा करी रहा है, वा खाली इका सरू करी रहा है कि केणो कई चाहिए हूँ, वा भी ध्यान दो। अभी जैसे ये कोरोना महामारी का चक्कर में लॉकडाउन चली रही, जैसे ज खबर मिले कि लॉकडाउन होने वालो है या लॉकडाउन हुई गयो है, 2-4 दिन आपको घर पे रहना है न, भागा भूगी नहीं करना है न। भैया, जो किलो भर शक्कर लावे, वो भी शक्कर की बोरी लावे, जो यूं किलो 2 किलो तेल वालो तेल का डब्बा दे दे रहे। यो भज्जा बनाना को सामान, यो पूरी बनाना को सामान, 2 मिनट में बाजार में जितो सामान है, सगळो घरे भरी भरीन ले जाए। जाने अब कई मालूम यो लॉकडाउन कितना महीना चलेगो, न उको परिणाम यो होय कि दूसरा जो बेचारा ना, जो लेट पहुंचे, जो उनको तो सामान ही नहीं मिले, नहीं तो मिले तो भी इतरो महंगो मिले, क्योंकि आवक हुई रही एक बोरी न जावक हुई रही 10 बोरी की मांग बनी रही है। आज जब सरकार ने सरकारी आंकड़ा न समाचार में सब जगह अई रिया है कि इने कोरोना से जो है कि रिकवरी रेट कम से कम 95% आदमी का तो कईं होय ज नहीं, नॉर्मल बुखार जैसे आवे, अने सर्दी खांसी होय, नहीं होय न चली जाए। अन थोड़ा बहुत के अस्पताल में भर्ती करना पड़े है, और उनमें भी सब मनोबल बढ़ाओ ने, थोड़ी बहुत सावधानी ना रखो ना, हंसी खुशी घरे जाओ। 1-2% के उने ऑक्सीजन की, रेमडेसिविर की जरूरत पड़ी रही है दादा, पर कई बताऊं हो, ये अक्कल तो देखो कि जिका घरे कोई बीमार नहीं है, उनने ऑक्सीजन का बाटला ली लीन धर लिया। ये जिका घरे कोई बीमार नहीं है, उनने दुगना तिगना पैसा में रेमडेसिविर ली लीन धर ली कि म्हारा जरूरत पड़ी जाए या म्हारा खास आदमी का जरूरत पड़ी जाएगी, तो या चीज काम में आएगी। अरे पाणी पेला पाळ बांधो, पर असी मत बांधो कि दूसरा डूबी मरे उकमें। जिका आज जो जिंदगी की जंग लड़ी रह्यो, उके वो इंजेक्शन नी मिली रह्यो, उके ऑक्सीजन नी मिली रह्यो, लोग उनने कोठा में सिलेंडर चार चार पटकी लिया, अपना घर की अलमारी ना में चार चार इंजेक्शन ना, एक एक दो दो इंजेक्शन ना धर लिया। महंगा मोल का लेन भाव भी बढ़ाई देन, जो जरूरतमंद है, उके वा चीज मिली नहीं रही, उके उनी चीज का लिए बहुत भयंकर परेशान होना पड़ी रही है। अन इका चक्कर में जमाखोरी बढ़ी रही है। अन घबराहट का चक्कर में घबराई न, नरा पेशेंट ना जो अच्छा होने वाला है, वी जगह जब बिगर काम से भर्ती हुई जाए। अरे मैं हूँ तो, मेरा तो बीमा है न, मेरे को तो सरकार फ्री में इलाज कर रही, तो मैं तो रिस्क नहीं लूँ न। इका चक्कर में बेड ना खाली ही नहीं है। कुल मिले न कहने को यो मतलब है दादा कि हिम्मत से काम लो। पहली बात तो गब्बर दादा कितना दिन पहले गया कि जो डर गया समझो मर गया, तो डरना नहीं है अपने को। अपने खाली दिमाग से काम लो, जो उनी चीज का लिए जिके उकी बहुत ज्यादा सख्त जरूरत है, उने आदमी तक वा चीज जान दो। अन कदी कोई भी 10 रुपया की चीज का 20 मांगे तो उके को कि भैया क्यों काला बाजारी करी रह्यो, हम सब अपना आपस का ज आदमी हैं, सब देशवासी ना है, एक दूसरा की जैसे तैसे मदद करो, घबरावा घबरावी मत करो कोई भी। अन ये जो मास्क लगाइन रो न, दूरी बनाइन राखो न, ये जो निर्देश ना, इनका पालन करो न, घबराओ मत। संकट कितो बड़ो भी है, अगर समझदारी से काम लांगा तो बिल्कुल, मतलब, कितनी भी पूर आई जाओ कि डुंड को पकड़ीन बठा रो तो बची जाएंगे। अन जो है ने, उने पूर में से निकलने की कोशिश करांगा तो फिर मामला बिगड़ी जाएगा। आप सबका इंदर पटेल को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कुल मिलन कहने को यो है कि समझदारी दिखाओ और इस समय में एक दूसरे का सहयोग करो, सरकार का सहयोग करो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।